Mi ne konas la ulon, kiu estis kristnaska viro antaŭ mi, aŭ la ulon, kiu venis poste. Ĉio, kion mi scias, estas, ke la 24-an de decembro 2024 estis mia vico. Mi estis en flughavena drinkejo, tenita inter flugoj pro subita neĝoŝtormo. Ĉiuj ĉirkaŭe ŝajnis tiel mizeraj kiel mi. Neniu el ni sukcesos esti kun nia familio por Kristnasko. Mi sidiĝis tie kun radikbiero, mesaĝante al mia koramikino Alfino, kaj forigante la oferton de io pli forta de la drinkejisto. "La vespermanĝo ne estis tiel bona ĉiuokaze," Alfino diris. "Vi ne perdis multe." "Mi kompensos al vi ĉiuj," mi respondis. Alfino kaj mi ĵus vizitis mian patrinon en Bostono, sed panjo malsaniĝis dum nia vojaĝo. Ni restis tie pliajn tagojn por prizorgi ŝin. Alfino elflugis al la domo de siaj gepatroj en Colorado, kaj mi atendis renkonti ŝin tie antaŭ kristnaska vespermanĝo. "La aĉa veter'!" iu grumblis malantaŭ mi. "La malbenita neĝoŝtormo plifortiĝis. Vi petolas min?" Mi transrigardis kaj vidis diketan ulon, nekredeme rigardantan la drinkejan televidilon. Subita ekbruo de vitro alteriĝanta sur la vendotablon antaŭ mi igis min saltiĝi. "Mi trovis privatan rezervon tie," viro diris. Kiam mi malsupren rigardis, mi vidis botelon de radikbiero ŝaŭmanta kaj ŝvelanta sur si. Iom el la ŝaŭmo fluis malsupren sur aron da velkintaj fingroj. Miaj okuloj sekvis ilin al maldika mano, poste supren al branĉeca brako, kaj al vizaĝo de juna viro. "Je mia konto," li daŭrigis. "La alia ulo estas en paŭzo. Mi diros nenion, se vi ne volos." "Dankon, ulo," mi diris, prenante la botelon kaj farante kelkajn glutojn. Mi provis kaŝi mian abomenon por la mano de la viro. Li fiksrigardis min, ridetante, sen palpebrumo, ĝis mi remetis la botelon sur la tablon. "Ĝojan Kristnaskon," li diris, kaj forturnis sin. "Ĝoj..." Mi provis paroli, sed miaj vortoj mortis ĉe miaj lipoj. La drinkejo mallumiĝis, kaj mia kapo batis sur la tablon. Mi eĉ povis aŭdi min ronki antaŭ la mallumo forprenis min. Mi vekiĝis al miaj piedoj glitantaj trans glata linoleumo. Ĉirkaŭ mi eliĝis babilado en ia guturala lingvo. Tiuj ungegaj manoj kaptis miajn brakojn kaj kolon. Lumoj preterpasis super mia kapo, lumigante la misformajn vizaĝojn de tri strangaj viroj. Mi estis trenata ien. Mi aŭdis pordojn brue malfermiĝi kaj fermiĝi. Mi sentis la pikon de vintra vento sur mian vizaĝon. Mi vidis la aviokurejajn lumojn. Mi flaris ion, kio alvokis memorojn pri la ĉevalstaloj de mia avo. Kaj poste mia korpo koliziis al ligna sidloko. La manoj deŝiris miajn vestaĵojn kaj envolvis min en ion varman kaj veluran. Iu vangofrapis mian vizaĝon. Dentitaj ungoj tranĉis sian vojon laŭ mia vango. "Vekiĝu, aĉulo!" konata voĉo vokis min. "Vi feke! Vi metis ion en la drinkaĵon," mi murmuris. "Neniu iras volonte," la viro respondis. Li klinis min kaj streĉis sekurzonon ĉirkaŭ mia talio. Kiam lia vizaĝo alproksimiĝis de la mia, mi vidis pintan orelon elstari el lia hararo. Morta haŭto kurbiĝis de ĝiaj randoj, kaj malpura orelringo pendis de ĝi. "Kiu feke vi estas?" mi diris. Mi povis senti miajn sensojn reveni. Mia vido malklariĝis plian fojon, kaj la bato de alia vangofrapo bruligis mian vizaĝon. "Ĉio, kion vi faru, estas porti la sakon al la kamentubo," iu diris trans mia ŝultro. "La spirito faras la reston." "Kio?" mi diris. "Kiu spirito?" Mi provis rigardi malantaŭen, sed oni batis mian kapon. "La spirito de Kristnasko, vi merdaĵo!" Mi postulis klarigon por ĉio ĉi. La viroj murmuris, unu al alia en tiu neeble malbela lingvo. Ĉirkaŭ mi, buntaj signoj ekbrilis kaj pulsis en rektaj linioj. Kiam mi povis vidi, ni estis sur la aviokurejo. La viro, kiu donis al mi la botelon, sidiĝis apud mi. Lia voĉo mildiĝis. Malantaŭ mi, liaj amikoj preparis kian ajn veturilon, sur kiu ni sidiĝis. "Vidu," la viro diris, "ĉi tio ne estas amuza. Neniam estas, eĉ ne por ni. Vi estas elektita plenumi la laboron, kaj vi plenumos ĝin. Poste vi hejmeniros. Neniu tempo perdita, neniu scios, ke vi malaperis. Neniel vi povos enfekigi ĉi tion, se vi nur faros, kion oni ordonis al vi." Mi malsuprenrigardis al la vestaĵoj, kiujn ili metis sur min. Ĝi estis makulita kaj ĉifona kristnaska viro kostumo. "Ĉu vi estas frenezaj?" mi kriis, baraktante kontraŭ la sekurzono. La viro iris al mi kiel fumo, ĉirkaŭvolvante mian kolon per tiuj sablopaperaj manoj, kaj enmetante tiujn putrajn ungojn en mian traĥeon. Li tiris min al si kaj tenis mian vizaĝon super la flankon de la veturilo. Tiam ni flugis centojn da metroj super la aviokurejo. "Vi estas kristnaska viro," li grumblis. "Ĉi tiu estas via sledo, kaj tiuj," li ponardis fingron en la aeron antaŭ mi, "tiuj estas ĝuste kion vi feke pensas, ke ili estas." Pendante en la aero antaŭ la sledo estis dekoj da mallumigitaj formoj, elstare kronitaj per kornaroj. Ŝnuro de kristnaskaj lumaĵoj ekbrulis tra iliaj vicoj, rivelante iliajn mizerajn detalojn. La figuroj estis homoj, nudaj kaj brutaligitaj kaj kunligitaj per hoka drato. Iliaj rompitaj membroj pendis senutile kiel kruroj de vespo dumfluge, kaj iliaj korpoj estis fleksigitaj en submetiĝon. La ramura kornaro ŝajnis esti brilantaj blankaj ostoj, ĵus ŝiritaj el 100 brakoj kaj kruroj kaj fingroj, kaj enmetitaj en la kraniojn de la portantoj per rustaj najloj. La vortoj "Kio fek estas tio?" provis eliĝi el mia buŝo, sed nur anheloj trairis. "Tiuj estas tiuj, kiuj rifuzas," flustris la viro en mian orelon. Unu el la boacoj rigardis malantaŭen al mi dum nur momento. Glacikonusoj estis enkrustitaj en liaj malĝojaj okuloj, kaj morta paleco bluigis kaj grizigis liajn trajtojn. Li provis paroli, sed liaj lipoj estis krude fermitaj. "Sed mi ne estas kristnaska viro," mi balbutis kontraŭ la hurlanta vento. Mia tuta korpo tremis. "Kristnaska viro ne estas vere homo," la homo respondis, surmetante brakon sur mian ŝultron. "Li estas pli titolo. Ĉi tio estas la magio de Kristnasko, kamarado. Vi nur devas fari tiun merdon unufoje." "Sed kial mi?" "Ĉar vi komprenas," li diris. "Via infanaĝo estis plenigita de mirindaj kristnaskaĵoj. Vi havis bonan familion, kaj nun via respondeco estas konservi la magion viva por nova generacio da infanoj. Mi kontrolos vin. Ne elrevigu min. Kaj cetere ne zorgu pri la listo. La sako pritraktas ĉion ĉi nun." La viro prenis pikan vipon de la sleda planko kaj batis per ĝi la boacojn. Ĝi transiris la vicon de estaĵoj kaj atingis la kondukanton, ŝprucigante sangon en la frostan aeron. Sufokaj ĝemoj de agonio eligis el iliaj sigelitaj buŝoj. Kaj poste la viro simple saltis de la sledo kaj malaperis en la nokton. Liaj amikoj sekvis. La sledo plu flugis, serpentumante tra la mallumo kaj ŝvebante super la ŝtormo. Mi terurite kaptis la balustradon apud mi, preĝante ke mi estis en psikedelaĵo kaj ke mi vekiĝos baldaŭ. Ni velis super urbetoj kaj trans akvoarojn. Eventuale, mia terura ĉaro malsupreniris sur kvartalon, kaj ni frape surteriĝis sur kuriozan dometon plenan da ornamaĵoj kaj lumaĵoj. Dum longa momento, mi nur restis tie, tro timigita kaj malvarma por moviĝi. Unu el la boacviroj rigardis malantaŭen al mi kaj graŭlis, petante min fari mian laboron. Mi etendis la manon al la malantaŭo de la sledo kaj prenis pezan sakon. La afero sentigas gratita, kaj ŝvitis per malbonodoraj likvaĵoj, kiujn mi ne kuraĝis pripensi. La tuta afero aspektis kiel ĉifonaĵo de homaj krustoj kaj sangado. "Nur prenu la sakon al la kamentubo." La voĉo de la viro eĥis en mia kapo. Mi rigardis la tegmenton kaj ne trovis kamentubon. Nur malgrandan ellastubon, kiu verŝajne ventumis fornon aŭ banĉambron. Mi kontraŭvole alproksimiĝis. La boaco rigardis min en silento, dum mi rigardis super la afero, provante ekscii kion fari. Mia unua ideo estis malplenigi la enhavon de la sako unuope en la tubon. Kiam mi etendis la manon en la sakon, nedirebla doloro ekbrulis en miaj piedfingroj. Mi falis sur la tegmenton, tenante mian piedon, provante ne krii. La fajra sento supreniris al miaj piedoj, poste al miaj tibioj, poste al miaj femuroj. La malsaniga krakado de ostoj sonis tra la nokto, baldaŭ sekvota de miaj teruraj ploregoj. Miaj tremantaj, misformitaj kruroj fleksiĝis en strangegajn angulojn kaj etendis sin al la tubo. Ili eniris, kaj la resto de mia korpo kun ili, dum mi tordiĝis en agonio kontraŭ la alimonda forto, kiu posedis min. Mi glitis laŭ la tubo en miksaĵo de frakasitaj ostoj. Poste mi elĵetiĝis sur la plankon de malluma ĉambro. Mia korpo reŝvelis, la ostoj dolore firmiĝis kaj unuiĝis, kaj miaj organoj redistribuis sin al siaj propraj lokoj. Mi kuŝis tie dum kio ŝajnis 10 minutoj, revivigante min kaj devigante aeron en miajn brulantajn pulmojn. La abomena sako da donacoj kuŝis tuj apud mi. Mi estis ene de ies domo, domo de fremdulo. Li povus havi pafilon, li povus mortpafi min kie mi kuŝas. Mi povus esti arestita. Se iu kaptus min, mi restus en malsanulejo ĝis la fino de miaj tagoj. Miliono da pensoj invadis mian menson, sed ili baldaŭ estis anstataŭigitaj de la bildo de la boaco. Mi havis laboron farendan. Kaj, ve, mi estis faronta ĝin. Mi prenis la sakon kaj iris tra la domo, ĝis mi vidis la brilon de kristnaska arbo. Mi alproksimiĝis al ĝi, forĵetis la enhavon de la sako ĉie sur la plankon kaj direktiĝis al la ĉefpordo. Kiam mi faris tion, tiu fajra sento reaperis en mia piedo, kaj baldaŭ mi trovis min vizaĝmalsupren sur la tapiŝo, glitante malantaŭen al la ĉambro en kiu mi alteriĝis. Mi kriis, kaj voĉo eksonis el la dormoĉambro supre. Granda viro rapidis laŭ la ŝtuparo, sed mi estis ree en la tubon kaj supren sur la tegmenton antaŭ li vidis min. Mi grimpis en la sledon, kun larmoj kaj muko trempantaj mian vizaĝon, kaj kriis por ke la malbelaj estaĵoj flugu. Ili ne moviĝis. Mi instigis ilin per la mano, sed ili rifuzis moviĝi. Ili nur fiksrigardis min. Kelkaj el ili eĉ ne havis okulojn. Nigraj truoj eliĝis el iliaj kranioj kaj gutigis sangon sur iliajn pastecajn vangojn. Mi kontraŭvole prenis la vipon, sed antaŭ mi uzis ĝin, kristnaska kanto ludiĝis en mia kapo. Ek Rapidulo, ek Danculo, ek Pranculo kaj Vikso, ek Kometo, ek Kupido, ek Donero kaj Blico. Mi grakis la vorton en la nokton kaj sentis, ke la sledo ekmoviĝis. Baldaŭ ni estis en la aero denove. Kaj momentojn poste ni estis sur alia tegmento. Necesis kelkaj minutoj por trovi la kuraĝon eĉ moviĝi. Mi restis tie en la sledo, fantaziante ke ĉio tio estis koŝmaro kaj ke mi vekiĝos baldaŭ. Sed, kiam la boaco komencis maltrankviliĝi kaj skuiĝi, mi prenis la sakon kaj trovis ĝin neklarigeble plena denove. Mi elpaŝis sur la tegmenton kaj, je mia trankviliĝo, vidis kamentubon. La veturo supre ne estis tiel dolora. Nur kelkaj ostoj rompiĝis ĉi-foje, plejparte en mia kranio kaj makzelo. Mia alveno interrompigis paron seksumantan apud ilia arbo. Mi ignoris iliajn ŝtoniĝintajn vizaĝojn kaj faligis la donacojn kie mi staris. Ĝojan Kristnaskon, fekuloj, mi diraĉis. Poste mi faldiĝis malantaŭen, ĝemante pro la krakado de mia spino, kaj suprenglitis reen laŭ la kamentubo. La timegaj krioj de la virino sekvis min. Kaj tiel ĉi tio daŭriĝis dum horoj. Mi trairis domblokojn post domblokoj, kapitulacante al la mizero de doloro kaj malvarmo, kiu hantis ĉian minuton de la vojaĝo. Mi ne havis gantojn, kaj miaj ŝuoj estis bedaŭrinde netaŭgaj por varmigi min tiel alte en la aero. Neĝo kovris ĉiun centimetron de la vestaĵoj kaj fariĝis akvo ĉiufoje kiam mi eniris domon. Mi neniam ĉesis tremadi. Sur tegmento, ĝuste antaŭ mi ŝteliris laŭ alia kamentubo, la viro de la drinkejo reaperis. "Kiel fartas la komerco?" li demandis. Li ridetis, montrante al mi vicon da akraj dentoj. "Fek al vi", mi respondis, ĵetante la sakon en la kamentubon. Ĝi glitis malsupren kun sorba bruo. "Ĉu bezonas ion?" "Ĉu vi havas pafilon?" La viro ridis kaj alproksimiĝis al mi. "Nu, ne provu ion stultan", li diris, forprenante iom el la neĝo de mia mantelo. "Se vi elsaltas de la tegmento, vi nur estos suĉita reen ĉi tien, samkiel ĉe la kamentubo. Se vi provas forkuri, ni trovos vin. Ĉu vi pensas ke vi estas la unua ulo kiu planas fuĝon?" La viro ĉirkaŭvolvis sian brakon ĉirkaŭ min kaj direktis mian rigardon al boaco. "Hej, Rapidulo!" li vokis. "Diru al ĉi tiu fiulo kiel vi ricevis vian nomon." Unu el la boacoj mallevis la kapon pro timo. Lia kornaro klakis kontraŭ la hoka drato kiu enkarcerigis lin. "Kaj kio okazas se mi kaptas unu el tiuj kuirejaj tranĉiloj kaj tratranĉas mian gorĝon?" mi demandis, defiante la viron. "Via kristnaska spirito havas planon ankaŭ por tio?" La tordita ĝojo sur la vizaĝo de la viro ekmalaperis. "Ne", li respondis. "Fakte, ĝi mortas. Ne nur por vi, sed por ĉiuj." Li rigardis al la urbo, oceano de kristnaskaj lumoj brilis ĝis mi povis vidi. "Por ĉiuj tiuj infanoj." Mi forpuŝis la viron kaj paŝis al la kamentubo. "Kion mi manĝas?" mi diris. "Mi feke malsatas. Mi faras tion dum horoj." La viro ridetis denove. "Mi esperas ke vi ŝatas kuketojn kaj lakton, kamarado." "Mi estas laktoza netoleremulo", mi diraĉis. "Nu", li diris, ĉirkaŭrigardante al la tegmento. "Vi povas manĝi neĝon." "Fekaĉulo", mi murmuris, kaj plonĝis en la kamentubon. Plu kaj plu mi iris, trans tegmentojn kaj kamentubojn, kaj ventumilojn. Mi eĉ glitis tra fendojn sub malnovaj fenestroj kaj pordoj. Unu fojon mi penetris tra liko en la subtegmento. Mi faligis donacojn kaj manĝegis kuketojn. Mi trinkis lakton kaj kranakvon kaj foje ŝtelis fridujojn. Mi fekis en banĉambroj de fremduloj kaj diris al infanetoj, kiuj ekvidis min, ke ili forfikiĝu. Ĉio, kion mi volis, estis reveni al mia koramikino, mia familio, mia vivo. Sed tio neniam finiĝis. Post miloj da domoj, mi perdis la kalkuladon. Mi perdis la senson de tempo. La mondo malklariĝis en senfinan nokton de ripetaj taskoj. Mi dormis inter urboj kaj super oceanoj. Mi varmigis min per la fajroj, kiujn homoj lasis bruli, kaj bruligis min, kiam mi foriris. Nedireblaj brulovundoj kaj veziketoj kaj tranĉoj kaj kontuzoj trakruciĝis mian mizeran formon. Sed la kostumo ĉiam restis la sama, eluzita, sed funkcia. Dekmiloj da domoj pasis, sennombraj urbetoj, senfinaj aroj de etaĝkonstruaĵoj. Mi plejparte eniris ilin per la ekskrementa cisterno, rampante el la necesejoj. Mi manĝis kaj dormis kaj liveris donacojn. Mi grumblis al iu ajn, kiu ekvidis min. Mi maljuniĝis. Mia korpo dissentiĝis pro la manĝado de ĉiuj tiuj kuketoj. Mia vizaĝo ŝvelis, miaj vangoj ruĝiĝis. Mia hararo griziĝis kaj poste vintre blankiĝis. Frenezo flamiĝis en la profundo de mia menso. Komence nur per flustrado de sensencaĵoj por amuzi min, sed poste la voĉoj malheliĝis kaj ordonis al mi vivi siajn fantaziojn. Neesprimebla psikoza enuo devigis min petoli. Mi ŝanĝis la nometikedojn sur donacoj. Mi malvolvis kelkajn el ili, por ke la infanoj ne tion faru. Mi minacis homojn el la mallumo kaj rigardis ilin, dum ili dormis. Mi tremis je envia kolero, dum ili ĝuis sian ferion. Mi volis aŭdi ilin krii, samkiel mi kriis ĉiufoje, kiam miaj ostoj krevas interne. Tial mi vundis ilin. Mi frapis ilin per donacoj. Mi portis la vipon enen kun mi kaj foje senĉeligis la familiojn, kiuj ne plaĉis al mi, la familiojn sen taŭga kamentubo, kaj sufokis kelkajn el ili ĝismorte. Mi volis vidi iliajn vizaĝojn fariĝi tiel bluaj kiel la vizaĝoj de miaj boacoj. Mi kaŝis iliajn korpojn sub iliajn kristnaskajn arbojn kaj metis la festajn bantojn sur ilian hararon. Sed la nokto ankoraŭ ne finiĝis. Ĝi iris kaj iris dum jaroj, jardekoj. La suno neniam leviĝis. La matenaj lumoj neniam konkeris la horizonton. La hurloj de la vento neniam mortis. La neĝo neniam ĉesis faladi. Mi perdis la senson de ĉio. Mi perdis la kalkuladon, mian vojon, miajn memorojn, mian nomon. Mi perdis ĉion en la mallumo. La sola afero, kiun mi ankoraŭ povis memori, estis la soleca kanto, kiun mi kantis. Ek Rapidulo, ek Danculo, ek Pranculo kaj Vikso, ek Kometo, ek Kupido, ek Donero kaj Blico. Kaj poste, en unu okazo, post kiam mi glitis laŭ la kamentubo, mi renkontis knabineton dormantan sur sofo apud la arbo. Mi ĵetis la donacojn al la planko, ne zorgante ĉu mi vekos ŝin, kaj turnis min por foriri. Dum mi faris, eta voĉo pepis: "Kristnaska viro?" Mi returnis min, preta grumbli al ŝi aron da malbenoj. Sed vidis, ke ŝi etendis verdan paperpecon per ambaŭ manoj. "Mi faris ĉi tion al vi. Mi scias, ke via laboro estas vere malfacila." Mi zorgeme alproksimiĝis kaj prenis la paperon de ŝiaj manoj. Ĝi havis desegnaĵon de mi kaj naŭ feliĉaj boacoj, unu kun brila ruĝa nazo. Oraj kaj arĝentaj briletaĵoj kovris la tutan aferon, kaj mallerta manmesaĝon ĉe la malsupro diris: "Dankon, Kristnaska viro. Kore, Kanjo." "Ni faris kristnaskajn kartojn en la lernejo," la knabino diris. "Mi scias, ke multaj infanoj sendas al vi leterojn dirantaj al vi, kion ili volas, sed eble neniu nur faras al vi dankan karton. Vi estas tute sola dum Kristnasko." La karto malklariĝis dum larmoj fluis de miaj okuloj. Mi provis ne faligi ilin. Post kelkaj minutoj mi sukcesis trovi mian voĉon. "Dankon, karulino," mi diris. "Ĉi tio estas tre agrabla de vi. Mi konservos ĉi tion por ĉiam." La knabineto ĵetis siajn brakojn ĉirkaŭ mian grandegan ventron kaj brakumis min. Mi kondukis ŝin al la sofo kaj litkovris ŝin. "Ĝojan Kristnaskon," mi flustris. Mi certiĝis, ke la okuloj de Kanjo estis fermitaj antaŭ mi reiris laŭ la kamentubo. Mi atentis ne krii dum miaj klaviklo kaj torako krevis. En la momento, kiam mi revenis al la normala formo sur la tegmento, pugno trafis mian vizaĝon. Mi vidis la nubojn, mi sentis la tegmento kontraŭ mia dorso, kaj poste mi aŭdis tiun konatan voĉon diri: "Bone farite, knabo!" Mi vekiĝis vizaĝmalsupren sur la drinkeja tablo en la flughaveno. Homoj bruis ĉirkaŭ mi. La vitra botelo de radikbiero kuŝis apud mi. Mia korpo estis juna kaj maldika denove, kaj varmo kuris tra miaj vejnoj. La viro kun la malbelaj manoj alproksimiĝis al mi de malantaŭ la drinkeja tablo. "Ne maltrafu vian flugon," li diris, frapetante sian pojnon per ungega fingro. "Kio? Kiel?" mi provis paroli. La peza nebulo de dormo pezigis min. "Ĉio estas bona," li interrompis. "Iru. Estas kiel mi diris al vi antaŭe." Li ĵetis tiun akran rideton al mi. "Estas ĉiam tempo por Kristnasko."